Wuö, wïy wøn, ba yïn a dwøng kì lägø mi. Bong-a dhanhø, bong gïï piny me cuggi yan ki parø ki yïn, me cuggi yan ki cïbø käjji. Yïn a dwøng kì kömi jammì bënn, kipe jammì a nen wø bënn, a nen wø ge døngø. Møg-a nen wøn, ki møg-a ba nen wøn, ba yïn jwøk a cwäj jammì møgani bënn. Kì bang menani wuö, ba yïn a mal wøn, ba yïn a mal yan, ba yïn wuö a kwany käjji, kömi läb ba nyingi, a tayi kömi piny bënn kì kömi piny, wuö Jesus, ya kwäj kì bøl kenyani. Wuö kinni wiy lägø mi nenø kì gwøg men-a ágwøggi en, ágwøggi kì bëëd mi-a. Ya kwäj wuö wiya, ki beri nenna, ki beri yïdha, ki beri pyëwa, ki beri leba. Wiy yij jyäga yïn. Ka wiy yij jyägi thyew kì yij ji møg-a nudd wuö jwøk. Møg-a dwaddi köbbø ki wuöd mi dicängtïn. Wuö ya kwäjji kinni wiy cingi nen kì gwøg menani. Ka cingi wiy nen wuö jwøk kì yij ji møg-a ber gen ókwäj yan kì gwøg men wuö Jesus Christ. Ya kwäjji thyew kì bøl kenyani. Ba kinni wiy yïdhi ji møgani ge ógyedh yïn. O møgani óyïddi ki käjji gen kì yethi pedhi gen wuö Jesus Christ. Ya kwäj wuö jwøk kì bøl kenyani. Yïn a Yëso Krïstø wë, ji møg-a de jammì a ramø kì dël gen, a män gen lïngi wuödø mi. Wun a jammì møg-a ramø kì dël ji møg bënn ya köbbi wun kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, ba kinni bï wäg kì dël møgani, ki pa dhi käjji wun. Dël ni ba kengø mi wëy kwër, dël ni ba pyëw menani ba mi Yëso Krïstø wë, kì bang menani bong käjji wun, bong käjji wun kì yij rummi gen, bong käjji wun kì yij nenni gen, bong käjji wun kì ri dël mi gen, dël mi gen ámukwërø yi Yëso Krïstø wë. Kì bang men bong käjji wun kì ri nyingi Jesus Christ. Wuö, ji møg-a ólïng wööd menani ya kwäjjø ki bër gen kinni wiy yuu kööb thyew wuö jwøk kì yethi pädhi gen. Ni ka nywäg ya ki gen wuö jwøk møg-a nywäg yi dhanhø ge nyi døøg yï ki løg këddi kì yethi pädhi ji, ka ji pwönyi ni me ngenyø. Wuö ya kwäjjø ki bër ji møg-a nudd ba ji møg-a pwönyi ki wööd mi. Ki ji møg-a nyi lïngø ki wööd mi, o gïti nan ge dhölø ki dhwödh, ge dhølø dhwödh mal. Ya kwäjjø ki bër gen kinni kì cyäng menani, wiy gø köbbø yïn ki gï piny. Kwøbb-a kyel møg-a kääl yï, ba kwøb me bër kì teg yi caar wuö jwøk. Kì bang menani ya cïb-a ji møgani bënn yïdhi gen, lïngi mi gen, nëni mi gen, cïb-a cingi yïn jwøk nënn. Pwøj ba møgí, ka dhwøng ba mi, kipe tegø mi, men-a nudd, men-a mëggi wøn, kipe ówööd mi nyudhi ji. Pwøj ba møgí kipe tegø mi men-a muuj yïn, men-a wiy wøn, o kwøbbi lïng wøn, ki yöö men-a røm ge yïn. Pwøj ba møgí wuö jwøk, wiy yï jyääg ki gwøg men, kì ri nyingi yïn a yøl Yëso Krïstø wë. Amen. Yï mädh yan kì ri nyingi Yëso Krïstø wë, thyew cyäng menani, mëgg bënn møg-a nudd a nyi nywägø ki yan kì lany kenyani, Happy Mother's Day. Wu bënn, wu ba mädhi ya kipe cyäng mi wu menani, ba cyäng me bër gø tegø ki bër wun, pwøj ba møg jwøk keløg bong wun kan wøn wa tøg kömi läb dicängtïn. Kì bang menani, wu bënn, ki nying wu bënn, kì keny ni keny di wun. Ya ca wu kööb kì wu ba mädhi ya kì ri nyingi Yëso Krïstø wë. Men-a kwany nga, a kwany mey, ka yï gø nyudhi kömi läb kì ri mey. Pwøj ba møg køn. Thyew nyi mya møg-a nudd gwøg ge ba mëggi thyew, møg-a mïdhi käjji mëggi dicängtïn. Thyew ya døøg ya ca wu kööb thyew kì wu ba mädhi ya ki bër cyäng menani, wu ba waddi ki mëggi ki dyër, kipe cöng men-a cöng wun, kipe gwøg men-a gwøg wun thyew, ki bër käl møg-a mïdhun, ki bër mëggun møg-a mïdhun, ki nyimi wun møg-a køny wun. Menani ba gïjø me dwøng yi caar a gwøg a wun, wiy kööge mi wun ómëggun yi Yëso Krïstø wë, en a ngan-a ákööbø kinni, keløg dhanhø nëngu ki pï, yi käpp yøw, ki nying gøn, ba kinni kööge mi wu menani ko läny. Ya kwäjjø kinni wiy nywøl møg-a ókääl yethi wun, ge óbëggi ba gyëdh, ge óbëggi na wädhø kì cing Yëso Krïstø wë, ge óbëggi na wädhø kì cing gøn. Ka wiy jammì gøggi wu bënn, ge óthïw gen kì ri tegø mi køn, ka wiy nying gøn ólej kì gïn me gwøg yï wun. Dicängtïn, wööd men-a yï gø kööb yan ki yïn kì keny dicängtïn ba wööd mi nywäg, men-a nywäg yan kì cyäng jwøk menani, ngø ya göggi ma cwöng, pa dhi wäkïdh men-a øm yan, de tegø mi jwøk dwøng kì kömi gwøg mi køn. Wööd men-a yï gø kööb yan, ba adder ádäg. Yï wäny da adder me gïïr. Me yïge di kwøb, de da adder ádäg. Ma yïgen árum yan, o thyew da nyiimïe nyan thinh me cwøl-a Victoria, ánywäg kì kwøbb-a adder ákyel. Ayøl adder men-a kömi kälø Yëso Krïstø wë. Ya pwöny thyew yi jwøk kì yij nywäg menani. Odicyäng ya bï, bï kwøbbø ki yïn kì kwøbb-a adder ádäg. Adder ádäg kì yij wäny jwøk. Gen a yï ge kööb yan, ba wöödø mi dicängtïn, ba kwøbb adder ni gen ádäg. Adder men-a yäng mal óyodø yïn kì yij wäny, men-a cwøl-a Sifr al-Adad, kwan ba ngwen wäj, ka kedhi wäny mi, wäny ka döng. Wäny men ba nimber 4. Ayøl Sifr al-Adad. Kwan møg-a nyinge da dar 22. Ki kwan møg-a nyinge da dar thyew 23, ki 24, ki 25. Kenyani en a kööbø kì yij kwøb-a ádërø kì kenyani. Ádërø men-a ákyeli, óyod yïn kì yij wäny, men-a ba wäny óor, ayøl Muluk. Wänyi ni, kwan møg-a nyinge da däär 13, ócäg yï rang kwan møg-a nyinge thønh 12 gïti 31. Kì kenyani, da waj, da kwøb mø kööbø kì yij kwøb-a ádërø kì kenyani. Kì yij wäny mi Mak, kwan møg-a nyinge da däär 11, cäg ki rang kwan møg-a nyinge thønh 1 gïti 10. Okööbø kì kenyani, kì yij ádërø. Okööbø kì kenyani, kì yij ádërø, ádërø ákömi yïdhø Yëso Krïstø wë. Ka kedhi yij wäny, men-a ákwöngi ki kömi ádërø meni, kömi gø yïdhø jal töng, kömi gø yïdhø dhanh Jwøk, ádërø meni, ba ngedi kwøbbi Jwøk, en a bëëde yïdhø ádërø menani. Ba jal töng. O ádërø men-a ákyeli, men-a ba ryew ádërø, kömi gøn thyew áyïdhø jal töng, jal kwøbbi Jwøk. Ádërø ni gen áryew, ba tyëng töng møg-a Jwøk gen a mïdhi ádërø ni. Ádërø men-a ba dägen, ba ádërø ákömi áyïdhø Yëso, en a ngan-a ör tyëng töng bënn. Ádërø men-a ying mal, a ba ádërø men-a yï gø kwöngi kwøb. Jal töng menani, wang gøn ábëëde ba cyëg, wang ádërø ba yieb. Wëy wööd álidhi ádërø. O wëy wööd nu lidhø jalni. Keløg path ádërø, keløg wang ádërø men-a bëëd path áyieb, jalni di ca thøø. De ki bër ádërø. Jalni yiel, ayøl Balaam. Ádërø menani, bene ádërø ba kwøbbi kì yij wäny bënn gøn. Kinni da ádërø ma kööb. Ka e pëj ki pëj ma yïëy jalni, kì men-a kwøbb-a kwøbbi yïn ki ba dyër. Dhanhø áyïëy, keny-a ápyëj yi ádërø. Ka pëj ádërø, gø løøg en, kinni kwøbb-a pëj men-a pyëj yi yïn en, pëj menani ba dyër. Á ngø a pwöny wa kì kwøbb-a ádërø møg-a, ádërø møgani ga ádäg? Waj gen yï døøg yi wäny. De ya dwa yï köbb kinni ba ngø a ci pwöny wa kì kwøbb-a ádërø møgani kì yij wäny. Á ngø wøngi ádërø møgani ka kääl wa en e bëëde. Waj ádërø møgani, døøg yï gen, ka ge rang yïn. De ya bï be kwøbbi kenyani, gïjø men-a pwöny wa yi kwøb møgani. Ádërø ba ngïji, kinni ji møg-a yïëy. Gen a gäj ka ádërø. O ka gäj gen ka ádërø, ba bëëd ádërø ba kinni en ki re. Ngïn dwøngø kì yie. Ngïn dwøngø kì yie. O wäny Jwøk ka kädhi yij wäny mi Icaya 1, kwan møg-a nyinge thønh 3. Jwøk okööbø kinni kì kwøbb-a ádërø kenyani, kì men-a ádërø ki re. Keny-a di jal-a mïdhi, keny-a di wän, wïj gøn be nyi wil ki kej wän. Ba kinni yi ádërø wïj gø be nyi wil ki kej wän. De men-a wun a yøl ji møg-a, wädhu wil ki yan. Kì kenyani, Jwøk ákööb kì kwøbb-a ádërø. Adër, ka kädh yïn yi wäny mi óor, ba kinni jaltöng óyuddi kenyani. Jaltöng e ca døøg, e døøg pac, men-a yij gø bënn en. E døøg pac, a ódhi nguu yi kuyøø, e ying-a kömi adër gøn. Ka näg yi nguu. Keny-a näg yi nguu, ba kinni adër thyew nuti reng. Nuti reng. Kipe ama nguu lidh en, kinni dhanhø men-a ba dhanhø gøn anäg nguu ränan. En nuti dhanhø gøn wiye piny, jalni nuti wiye piny. Ácungø kì kenyani. Ba kinni thøw gøn áyïëy en, kinni dhanhø menani, dhanhø men-a mïdhi yan ki wun møg bënn, dhanhø men-a køny yan ki wun møg bënn. Ba lwäng ya ki wiy. Ba lwäng ya ki wiy o cam nguu. O yan thyew, ya ba bøg ki ber ya, kinni ya ólunyi nägø ngurni. Ka adër ócungø kì kenyani kì buti jalni. Jaltöng menani ánäg yi nguu. O ader gøn ácungø buti gøn. Ama jalni nuti camø yi nguu ka näg yi nguu. Ka ji óbënn ge kääl-a buti yööni. Ka yod gen kinni ader ge ki nguu ge ca cung kì buti dhanhø mø thøø. Ka wuöd käl, ka kïdhi pac. Kinni jaltöng men-a bï, jalni näg-a nguu. Ka jalni, jaltöng men-a bï, wun gøn áwädh pac. Kinni en ónäg yi nguu. Jal meg men-a wänyi kì pac menani, jalni keny-a lïngi en, ábï be dwäy dël jalni. I keny-a bënn en, áyudø ader ca cung e wïj kömi jalni, jal-a ómi thøø en. O áyudø nguu men-a näg-a jalni thyew, e nud. O nguu nu kedhi ba cam ader. O nguu, dël jalni nu cam en. Menani, kedhi böny. Nyi ca kømmi kì menani ba amana. Ader kenyani ba amin. Nuti bwøg, nuti reng. Dhanhø gøn nu wiye piny. O ader men-a tyel mal, ba keny-a ápwödi yi jaltöng men-a ying kömi gøn. Jalni gø pyëj en kì men-a yan, ya path ader yi men-a kömi gøn áyïdh yïn, a kömi gø cädh yïn, kì yï wun møg-a bøg bënn. Da gïjø ma gïn ya ki göög yïn, ma raaj cäng ákyel. Da gïjø ma gïn-a yan ki göög yïn, ma raaj cäng ákyel. Ka jalni ókyëri kinni bong gïj ma göög yi yan ma raaj. Jalni köbbi ka ader. Kì kenyani, gïni mi amana, amana kì bëëd ader. Ba en a pwöny wa Jwøk. Ba kinni yïn, yï dwaddi bëëd, yï ba dhanhø me dhøggi beny wïl yïn. Yï dwaddi bëëd, yï ba dhanhø me dhøggi beny wïl yïn. Gïn-a pwöny wa kì kenyani, kì kenyani, ba kinni kuddi wär me jag yïn. Yï ko yïëy o yï jag yi wär. Kipe kinni ader menani ngäny wøw kinni nguu, jal töng anäg gen. O ader ngäny wøw kì men-a nguu, en nenø yi nguu e ba gïcam kì nenø nguu. De nuti ying o jalni kì wiye piny. Gïjø menani ca yïn ki pwönyø kinni, dhanhø ko wiy yïn piny. Dhanhø ko wiy yïn gïn rac men-a ápädhi kömi gøn. Ader kì kenyø ni, gïn rac men-a ápädhi kömi dhanhø menani. Ader menani ácungø yi buti jalani, gïti keny-a ábëënø yi ji møg-a käl dël gøn, ka dël jalani kan gen. Dël ákuri ader, gït ka kaani dël jal töng. Ákuri ader, gïti keny-a yïddi yöö me kaani. En a kømmi wänyi Jwøk. Kinni men-a ader, kejji jal gøl gø ngänyi en. Kejji dhanhø gøn, dhanhø men-a mïdhi ngänyi en. Menani ba pwöny. Kì yij wänyani, kì yij kwøb møgani, ba ngø apwöny wa yi Jesus? Yëso pwönyi wa ngø kì yij kwøb aderani? Pwönyi wa kinni, yïn a dhanhø men-a cögø ki gwøg. Ka yï yodø ji kì ba ngä töng ki dyër. Ba kinni yï dwaddi bëëd e wangí onëënø. Kipe kinni jal töng menani, keny-a óri, áköbbø yi Jwøk kinni keny-a ókedhi paani ni, yï ko mädhø ki pï kì pac menani. Yï ko cämø ki gïcam kì pac menani. O yï ko dwöög thyew ki yöö a kädhi paani ni. Käl yöö meg. Jalni møgni gø lïngi en. Ka kädh-a kömi ader gøn ka e kädh. Ka kì paani. Jal a ba ädh kì paani ni, áyud en e malle jwøk me path. Ka jal töng, töng yie. Jal töng átöng yie. Ka gø köbb en, kinni Jwøk okööbø kinni, kì men-a pac menani, pac men, da ryäg men-a óbï, men-a ócwöbø kì pac menani. Ka ájwög yien bënn, ájwög bënn, ki ji møg-a a mal jwög me pädh, ge ba men-a ónägø kì pac men. Bøl kenyani, áyud e rädh. Ca ámuujø ki gëdh. Kì bøl kenyani, rädh áyud, ca ámuujø ki gëdh. E nëngi Jwøk gøn. Ka rädh magi liny. Ka rädh ko, ka cingi yï yien kì magi nyanyalani. Ka keny-a yïj gø cingi gøn, ka cingi jalni odhëëg. Cingi rädh odhëëg, kì bøl kenyani. Keny-a rumø, keny-a lidh gø kì cingi odhëëg. En dhanhø men-a köög kì magi nyanyalani. Ángø ácwöb kedi? Ba kinni ádøg, en a yömi nyanyalani, aköbbi gøn nyanyalani kinni. Kwäjjø ki bera kì yï Jwøgi o cingi ádøg kejji gøn. Keny-a kwäjjø nyanyalani ka cingi jalni døg kejji gøn. Ka jalni okööb kinni ka ómbëër nøw. Yïn, yï ca bëën wa kedh-a gøla. O yï cyäm, o yï mädhi pï, o yï nëngi aköög mi. Ka nyalani okyëdø. Kì men-a cäng yan wëggi yïn, buti jammì gøli bënn. Ya ba kedh gøli. O ya ba cyämø. O ya ba mädhø kipe ya kyëdø Jwøk. Kinni ya ko mädhø ki gïïpiny kì pac menani, ya ko cyäm ki gïïpiny ki gïcam kì pac men. Ka ámø møgani kwøb, ka yï ábïwøg, ákädh, ákäl yöö meg, ka wödø, wönø gøn, ákäl, ámø jal meg mø ba jal töng kì yi pac menani. Wun gøn, wun jal töng, ámuj jal töng ma bëëd nuti kì paani ni. Wöd ákäl nyø wäd jalni, kì da jal ma bï ma kööbbi ni ka göggi ni, ka göggi ni. Kì de käl keny. Kinni käl yöö men, kinni ka ómbëën tuju ader. Ya dwa bangøn. Ka e kedh ka nyil gø pïdh en. Ka wädhi kun ni jalni. Jalni gø köbbe kinni yan thyew ya ba ngäd töng ni yïn. Yan ya ba ngäd töng ni yïn. De gïn-a köbbi jal töng menani, ba kinni ya ba jal töng ni yïn thyew. De gïn-a köbbi yan e wëy wöd, ba kinni yïn bï dwög ki yan kal. Wa kedh-a gøl-a, o yï cyäm, o yï mädh pï. Jalni, keny-a lidh gøn kinni jalni okööb ki en thyew ba jal töng thyew. Áyïëy, møgani gø yïëy en, ka e kedhø ki gøn. Wör mi nyi köög kinni Jwøk dhøg bï wil en. Jalni áwëny ki nying Jwøk. Áwëny, jal töng áwëny ki nying Jwøk. Adhälø cigi Jwøk, adhälø ki turø kì yie. Kì kwøbb-a kwøbbi rädh. De mujø ki jal meg. Jalni en a göög ba yöö men-a leng yi yij ákääl mi wel løj. Kwøb møgani, ba ngø pwönywa yi møgani? Ba kinni, keløg da kwøb me bï yï, me bän ki møg-a köbbi yï Jwøk, døøg yï Jwøk, ka Jwøk pyëj. Kipe liny, liny men-a nyag wa yïdh gø ngeny. Keløg da kwøb me bän ki møg-a köbbi yïn yi Jwøk, keløg da kwøb me bän ki møg-a köbbi yï Jwøk, yi ca yï köög kinni døøg yï Jwøk ka Jwøk pyëj yïn. Gïj menani en a käädh thøø, ka cøg Jwøk ni pyëj jalni en a käädh thøø gøn. O menani ba gïjø men-a pwönywa thyew yi Jwøk. Ba kinni, da ji ma lebbi gen átöngø yi wëy kwer. Ji nud ma lebbi gen átöngø wëy kwer ki töng. O töng mi ge pädhi kac gen. De kì cän ge tur piny. Ge wuj. Ge töng yöö meg. Ge thøw kì yij wëy. Menani ba kinni ogöögø dicängtïn. Da ji me ngänyi wun. Wu ji møg-a nudd anan, ma bëëd gi ngänyi wun kì ba ji me tagi. Ji møgani, møg-a bëëd gi ngänyi wun kì ba ji me tagi, anan gi wum thøø kì yij wëy. Yëso ca kwøbbi kinni ya göög wun ki bëëd gen. Kipe kinni gïjø men-a wøng yi adër gajø. Tyëng-a yï yey, gen-a wöm ka adër. Yïn, yï dhanhø men-a ba ngäd töng. Yï ko kööb kinni yï pe ngäd töng. Kipe kinni wëy kwer men-a ying yi yie anan, gwøg mi køn ba gwøg töng. Bong dhanhø me løøg me ba ngäd töng. De wëy kwer en a nyi nëngi ji, ki kwøb møg-a töng gen. Meni nyodhi kinni, møg-a kwøbbi wëy kwer, gø cuggi ki töngø yï. Kì bang menani, per gøn teg, o yï bëëd, a yï ba dhanhø me kur yï, o wangi bëëd e nënø, kipe kinni, yï ko dhur piny yi jamm-a nyi dhur ji piny, ni ka dhur jalni piny. A der, men-a ying mal-a tïnni, gïjø men-a pwönywa yi Jwøk kì yij køn. Yïn ba pëji, men-a nudø kì yij buri Jwøk. Ba ngø a pwönyi yïn yi Yëso kì yij kwøbb-a derni? Gïjø men-a pwönyi yïn yi Yëso kì yij kwøbb-a der menani. Ba kinni ji møg-a nud a mïdhi yïn anan, a kwäy yïn anan. Tii gen ki mïdhø kì døøj, ka ge ko pwöddø yïn kipe jalani. A derni gø pwödden ka e kööbø kinni, men-a keløg di bëëdi ya ceng-a da pil, men-a yïddi ceg-a näg yan. Møgi wänyi kwøbb-a derni ca yï ki pwönyø, kì kwøbb-a beri ji møg-a kwäy yïn. Yöö men-a mïdhi ge yïn anan. Ge mïdhi yïn, o pëthi gø medø ki yïn. Walà da lødhø me nenni gøn me pwöd, ge ceg-a pwöd yïn ki lødh. Ji møg-a mïdhi yïn anan, ge mïdhi yïn ka yöö me døøj. Walà ge ceg-a pwöddi yïn, yethi ki da gøny. Kipe kinni a der men-a gøny. Kinni ya da gøjjan ki tyel däg møg bënn. Ya da gøjjan ki tyel däg møg bënn. Á ngø gwøg-a yïn a raaj? Ya ca yï ki yiel. Pil en a nenni yan a cing wëy wööd dwaddi näg. Ya ca käj kipe yï ko näg-a pilani. Á ngø gwøg-a yïn a raaj? Gïjø menani ba pwönyø ki beri yïn a ngan-a ba pëji. Ba ki ji møg-a kwäy yïn anan. Yï ca gen ki tøg. Yï ca pwöddi gen. Yï ca cïdø ki gen. Ge ji ka lam. Á ngø gwøg yïn ki ber gen? Jisøs pwönyø yïn, yïn a ba pëji. Ryew gen. Kì yij møg-a derani. Jal-a yïdhø yi kömi a derani. Ábëëd e pyëw gøn jagg-a kwøbbi jammì møg-a ying cing ji møg. Kipe keny-a ádwäyi. Ádwäyi kipe keny-a ónëngi köögi mi gwøg mee. Pyëw gøn ábëëd e jagg-a kwøbbi jammì møg-a ying cing ji. Bene a jwan gøn a der, kinni o der jwan kedh köli yöö men dwadden. O kebe pïd møg-a dwaddi pyëw gøn. A derani, a der-a kömi yïdhi jalni en. A derani wøng-a keng møgi Jisøs dicengtin, ki yïdhi mïdhi gen, e ji møg-a mïdhi gen. Yëso kööb ka pëj ki kenyani. Yëso Krïstø wë kì yij kwøb pwöny mi a der menni, kööb ka pëj. Kì yij wänyi ni, jal-a käälan a bï Balak, Balaam ka kääli. Kipe o ji lidh en. Käjj-a átïngi mal, átïngi. Nuti tïng-a wëy Jwøk. Da jalni kire. Jal ayøli. Jalni ba ngïji mi wëy-a loj. Ba kinni wëy-a loj en a tïngi mal, o ji tïye ki nen. Käjj-a kïdhi, møg-a käjj-a bäri, käjj-a bø töng. O töng men-a bäär en a nyi kïdhi, o ji nene kunani. Ba kinni, menani ba pwönyø ki beri yïn a ba pëji kì keng. Kinni jammì a nenø yïn anan. Yï dwaddi bëëde wängi onenø. Jammì møg-a nenni en. Ba men a nyi nyudh ki yïn. Ba men ngø a nyi nyudh ki yïn. Jammì a nenni en. A köbbi kinni ya lidh ki gïn. Ya lidhø ni, ya lidhø ni, ya lidhø ni. Ba men a nyudhi yïn, kipe kinni jalani a yøl Balaam, ákïdhi wïje kïd, me bäär car, ka ji lidh en. Wïj kïddi menani, path wëy jwøk a kïdhi kunani. Path wëy wöd a kïdhi kunani. Path e kër gø a kì kunani. De cigg-a kääl. Ákäl-a ädh men-a cwøl-a Balak. Ákïdhi käjj-a ádäg. Ka ji nenni en. Menani kööb ka yïn, yïn a ba pëji mi buri jwøk. Kedi wänyi ni, ca yï ki pwönyø thyew. Kì yij kwøbbi jammì møg-a cwøllø yi jalni, yi jaltöng. Kedi wänyi ni ca yï ki pwöny, kì yij kwøbbi jammì møg-a cwøl yi jaltöng yi jalni. Ákööb kinni yi gër ki käjj-a ábïryew. Ka ánëngi wädh-a ábïryew. Ónyöög ábïryew. Me ngal en. Ácwöddi ki jammì me ngal en kì yij jalni. Menani jal-a yï cwöddi en. Jammì gøn ámuuj en. Ki kwøbbi kinni jal-a yï ácwöd ki jammì. Jammì ámuuj en. Ámuuj ki ónyöög 21. Ka omuujø ki wädh 21. Ka jalni gër en ki käjj-a møg-a ywödhi nying. The name of Jesus. Ka gedø ki käjj 21 møg-a ködh wädhi nyi ngädø ki jammì møgani a yal muzabe. Ka lidhi yi kenyani, jal-a ba jaltöng. Jalni gø wødh en. O jammì ni muuj jalni. Jammì ni muuj jalni. Kipe kinni da gïn dwaddi en. Menani ba pwönyø. Ki beri yïn a ba pëji kì kengi jwøk. Bede pyëyi onënø. Bede wangi onënø. Bede yïdhi olïng. Jammì a cwøl yïn kì yï ji. Ji møgani, keny-a ómuujø jammì ni. Gø ómuujø gen, e ge dwaddi ngø? Oluny ge yodø kì bang jammì ni. Møg-a muuj ki en. Menani ba pwönyø ki beri, yïn a yal pëji mi keng jwøk. Kipe kinni, jalni, jammì gø møg-a muuj en. Gø muuj en en ngäny wøw. Kinni, jal-a gø gen. Path dhanhø jwøk. Kì yij rummi gøn, jalni, path dhanhø jwøk. Jalni, waddi ka ájwøg, møg-a yïëny kedh en. Dwaddi nëngi ki köög me. Kì cän, keny-a dhøllø. Gïn-a dwaddi en ki yod, ka dhøli gøggi. Ma kinni, agöggi ma ge liny, ka e jyëdh, ka jalni gø köbben, kinni yïn kedh, bong gïj me mëggi yïn. Kipe kinni yï kääl yan, o ji møg, lam yïn. Ji ni gen ólaam yïn. De yod yï cwøl-a gyëdh kömi gen. Kwøb møgani, ke ca wa ki pwönyø kinni, yïn a nyi jwøk, yïn a nyi jwøk, yï ba lwäng ki lam, ka lam møgani gø pädh kì kömi. Lam me pädh ki beri bøgøn. Yï ba läm jammì rij. Ama ngan nyi läm dhanhø gïn räj. Nyi käbba yï ngan räj. Ki møg-a lämmø dhanhø en. O mø ngan räj. Ge ba göögø kì yï. Kipe yï jak a wëy kwër. Kipe kinni yï ba kumø piny e røm Yëso Krïstø wë. Yïn a ba pëjji kì buri jwøk. Ji møg-a nen yïn. Ji møg-a pëjji yïn anan. Ji møg-a nyi bï yï. Yï nen ge di? Yï nen ge di? Yï nen gen yï ba dhanh jwøk. Walà yï pär gen ka ájwøg mi gen. Kinni jalni ba cïbø yi jalni kinni ba waddi ka ájwøg ákyel, ákyel ájwøg mø yïnyi kadd ji mø jyäg. Yïn kì ør jwøk men di yïn anan. Yï cegø ki muujø. Ka yïnyi muujø, ka yïnyi muujø, ka yïnyi muujø. O muujø mi. Men-a nyi muuj yïn. Nyi muuj yïn, yïn en kinni o yï lunyi gøggi jwøk. De yï ngïr nen, ka ngïr nen á ngø cwöb. Ma kinni, muuny a bëëd e nyi muuj yïn kì ør jwøngni. Ágöggi ma cungi yïn. Kipe ngø, kipe kinni ama gïn-a rømø yïn kinni ógöggi yïn. E jwøng-a nyi nëngi yïn. Gïn-a nuti cwöb. Kì bang menani cingi ájag yïn. Mene gïn-a ni en a gwøg jalni. Keny-a álidhi gøn. Kì men-a ónyøøg 21. Wäth 21. Jamm-a áger en 21. Bong gïn ma ágwøg yi jammì ni bënn. Gïn-a dwaddi pyëw ko nuti ágwøg en. Á ngø ágwøg en. Ba kinni jalni gø köbbe kì yïn kedh. Bong gï piny me mëgge yïn. Kedh. Bong gïn me mëgge yïn. Menani thyew, ba pwönyø ki beri. Menani ba pwönyø ki beri. Yïn a dhanhø a yøl nyi jwøk. Men-a nudø kì yij keng jwøk. Gïn-a ágwøg yïn. Gïn-a gwøg yïn. Ko gwøg yïn. Kipe kinni, o yï lunyi gögg. De yïëy kinni gïn-a gwøg yïn. Yï gögg-a wïyi, yï gögg-a jwøøgi. Yï gögg-a jwøøgi. Yï ba gögg-a en kipe kinni o yï lunyi gögg. Menani ba gï piny men-a pwönywa Yëso Krïstø wë. Kì kenyani, yïn a pëjji mi bur jwøk. Jalani, da bëëd mi tïng røw kì yie. Jal-a cwøll-a Balaam. Kwøb møgani ca ge wa ki pwöny thyew. Kinni gwøg men-a mëgg wa. Gwøgani gwøg wa kì ri dwög røw piny. Kipe kinni, ader, en a ying piny, o kömi gøn, en a cädhø, yi jal-a yïj, a cädhi kömi ader. Köbb-a yi kwøbb-a dwög røw piny. Yëso, kuløg gen okïdhi yø, kini kuddi gen, men-a kïdhi. Dag ader, obene en, acyege, wöddi mi di cengtin. Ayøl ader, men-a kömi gøn. Ayedhi Yëso, e kedhe Jerusalem ni ka lïngwen yi yöö. Ader, men-a kömi gøn ayïdhi Yëso. Gïn-a ákwöng göggi ader ni, ba kinni wäd bäng Yëso, møg-a ör, ba dwayi. Ba ógudh gen, aluny ge wäg, ka gø pedh kì kömi ader ni. Gïn-a keny-a áwänhi gen kundi Yëso Krïstø wë, ba kinni Yëso Krïstø wë, áceg-a luny ge ki ting. Yëso óceg-a ting, oting wïj ader. Ader ni, ábëëd ceg-a pyëj. Ader ni, ákäl kömi ógudh ji. Ákäl kömi bad yien, møg-a ödø ji ka gø leng ge yi yöö. Ader ni, kì bøli kenyani. Ader menani. Awör. Dhanhø men-a käl kömi, aying kömi gøn. Awör. Ba ngø pwönywa, yi kwøbb-a ader, men-a ákömi gøn. Ábëënø, e yïdhø Yëso, e bï Jerusalem. Ba ngø pwönyin kì kwøbb-a ader ni, ader ni, ba ngø pwönyin yïn a Teresa. Ba ngø pwönyin kì kwøbb-a ader menani. Ader, men-a kömi gø óyïdhø Yëso. Ka ógudh ji piny yi bøli ader ni. Ka ógudh ji nyøn yi ader ni. Ader men-a kömi gøn ápëdhi ki ógudh. Yi wäd bäng, ba ngø ápwönyi yïn yi kwøbb-a ader ni. Yëso ca yï gi köbbi kinni. Keny-a óyïëy yi yïn. Ka bï e ba jaggi yïn. Yï ówør. Kì ri køn. Yï ówør. Men-a wør yïn. Ba göjji køn. Ba bëjji køn. En a nud. Yëso dwaddi yï pwönyø kinøw. Ryew gen. Yëso dwaddi pwöny wa thyew. Kinni ni mi ka bëëde ji bënn. Gen en a jal a kömi ader ni. E gele jalni ki wör. Ki ba kinni, o Yëso Krïstø wë ólej. Kì ri. Yï dwaddi dwøg ri piny. Ader aca yïëy kinni kömi wa kedhø Yëso Krïstø wë. Kömi gø kedhø ko gudh. Kömi gø yïdhø Yëso Krïstø wë. Obëëd a Yëso wen a nen, wen ba nen, bëëd a en a tïng Yëso mal. Yëso ca yï ge köbbø kinni, keny-a óbëën en be jyägø kì yij bëëdi. Men-a ócwöbbø kì yij bëëdø mi ba kinni, yï ódøøg piny. Ka en ónen, kì nenni ji, ka ólïngø yïn ki yïdhi. E omallø, keløg ri ódwögi piny. Gïjø men-a ócwöb, ba kinni yï ólïngø ki yïdhi. E jwøgi olejø ji ki wör, ni ka lïng yi aderani. E Yëso yïdh-a kömi gøn. O ji ca wör, a Yëso ni lejø ji. Ya ca yï köbbi kinni kì bëëdi mi dwøg røw piny kì bëëdi. Jwøgi menani olejø ji. Nyingi jwøgi men-a ótïng malø ji. Nyingi ji ónen yi jwøgi menani, path yïn o yï ónen. Ge ónen yi jwøgi. Ni ka bëëde ji bënn nying gen, nenni yi nyel-a kömi aderani. O aderani ba yïn dicängtïn. Yëso nëngi ki yöö me jaggø yïn. Wëggi pyëw yi Yëso Krïstø wë. Ki ba kinni, keløg gïjø menani ógwøggø yïn. En orug yïn. Yï orug en. Ni ka rug aderani. Ader a rug ogudhøn. Ogudh a pedh kömi ngan. Menani ba ngïji. Ki ber møg-a gwed kì yij Isaiah 61, kwan møg-a nying da dar 61. Kwan møg-a nying thønh 10. Yï ókööbø kinni ya rug jwøga ko gödhi kwër. Ya rug jwøga ko gödhi kwër. Da läw ma øny ji dicängtïn. Yï orug jwøgi. Yï orug gen. Ni ka rug aderani. Ka jwøgi olejø ji. De kipe gïj menani cwöb. Dwaddi bëëd e da ngïnø kì yïí. Dwaddi bëëd e da dyëjø kì yïí. Dwaddi bëëd e da lïngø kì yïí. Ki ba kinni jal ader møg gen ádøg bënn. Keny-a ábëënø yi ji møg-a dwäy, møg-a kadhø kömi gen. Gen nuti kyëd. De ge yïëy, kenni ji ni käl gen. Ji ni kïdhi gen kun-a adwaddø yi ji ni. Aderani en a kääl Yëso Jerusalem. Á ngø wang e yïdh Yëso kömi ader? O men-a aderø kire kì yij tyëng Israil. Kì yij jammì møg-a nyimme kì jwøk, a yøl wël jwøk. Ba kinni keløg yïdh-a ader me nywøl. Ader be nyi kïdhø jwøk yï gen. De ba kinni ader menani nyi ceg-a wil ki gï piny. Dha men-a yïdh-a ader. Ka ábëën ba kì piny gïn wede kïdhø jwøk. Ba kälani ba ader. Ceg-a wil en ki gïj meg. Á ngø pwönyi ni Yëso Krïstø wë? Ba kinni yïn, yï dhanhø men-a bëëd yi bøgøn. Yï dhanhø men-a bëëd yi läw. Yï ba en okääl yïn yï cyäng. Nying gøn ólejø eri. De gïjø me nudd-a dwaddi kì yïí. Dwøg røw piny, ki ngïnø, ki dyëj, ki gwøg gïn-a áköbbi yïn ki ngänyi wøw. Ba gïjø me bëëd gø teg car ki men dwøng. Gïjø men-a pwönywa thyew, kì kwøbbi rug-a ader menani, yi bang Yëso. Yëso ca wagi köbbi kinni, ca yïgi köbbi kinni, ba kinni wa a kwöng ki gwøg ki gï piny, o gïjø menani ólidhø ji ki nying gen, o ji ni ge ókääl ge bangø. Ki ba kinni, wäd bangø kenyani, bene gen a kwany ogudh gen, a pëëth ge kömi ader Yëso Krïstø wë. Keny-a álidhi o yï nøw. Á ngø lunyi gwøg-a jini, jini ógudh ge kääl gen lunyi ge pedh piny. Kwøb møgani ba pwönyø ki bere wa bënn, ba kinni kwöngwa ki gwøg ki gïï piny. O gïjø menani óbëëd á en o yï gø ógöög jwøk. Kwöngwa ki gwøg ki gïï piny. Ka bënn me nywag ki yïn kì keny kì wööd, wööd men nywag-a keny ni. Wööd menani da jammì møg-a nywøl en. Da ji møg, møg-a dhudhi mal. Kì bang ka álidh gen gwøg men-a gwøg ya en. Ka gø göög ki gwøg me dwøng car, kì bøl gwøg men-a gwøg ya en. Ama Yëso okööbø kinni, kinni jammì møg-a kïdhi wa be gøggø yi wa. Pathi gïj ákyel. Ba jammì mø da dar car ki men dwøng. Keløg da gïj mø kuja gwøg. Keløg da pwöny mø kuja pwöny. Keløg da kwäj mø kuja kwäj. Keløg da kwøb mø kuja kømm. Ba kinni yïn, yï ólunyi bënn. Ka gø pyël o yïn ka ge pädhi käjji gen. Kì kenyani, kipe o møg-a pyël yïn ki bï ge pädhi käjji gen. Ba bang gïn-a álidh yïn. Ba bang gïn-a álïng yïn. Yöö men-a kööb yan. Yöö men-a rug yan. Yöö ni ócuggi bëëdø kì yï nënni. Kinni ba myëër keløg di gwøg yani. Ócuggi bëëd thyew kì rumi kì men-a keløg yöö göög. Yöö göög e mi ábëëd ani. Kì kenyani gïn-a ágwøg yan áwïy yïn. Wïyi göög ki gïï piny me dwøng car, me lodø gïn-a ágwøg yan. Kì kenyani, gïn-a ágwøg yan áwïy yïn, wïyi yodø yïn ki gïn-a cuggi gwøg yï. Wäd bäng-a kì kenyani, pathi gen-a óngøl wa yïdhi, yïn óngøl gen. Ba ógudh gen-a ápedh kì kömi ader Yëso Krïstø wë. Ba gïn-a ápwöny gen Yëso Krïstø wë. Pwöny-a ákääl gen kì yï Jøn. Jøn ákööbø kinni keløg da dhanhø me yïddi ógödh áryew, rugø ngan-a yeb óngødh. Cyäng ákyel, Yëso Krïstø wë ákedh nam mø ngøl en. Ka jal meg yuddi kì kunni me wïj pöödh. E budø wädhi ööri ji. Keny-a ómi yieli Yëso kì cingi wëyani, ábëëde ba twöj kì piny kì kunani. Keny-a ómi yieli. Ka e gööge ba dhanhø, ba kinni gïn-a ágwøg wäd bäng, kì bang pwöny-a men-a pwöny ge kì Yëso. E jalani gø árug gen. Jalani árug gen. Ka keny-a ábëën ø ji. Bili jalani, e jalani yud. Árum gø um dwöög. O rug ki rug me døj. Ka bëën Yëso ca kedh ka kööb kinni, Yëso wiy-a kedh-a yï kyel. Ákööb kinni yïn døøg. Kedhe gøl wun. Kedhe pa wun. Ka ji köbb ki gïn-a ágöggi yïn, pyëw-a álääm-a dïggi yïn. Jalani ábëëde ceth nøw. Ádwøg paje Yëso e ba rug ko gødh. Ader ni ya tin. Keny-a ákääli, ákääli bong gødh kömi. Ákääl-a ba ader yøw. De keny-a áwänhø en kundi Yëso. Árug. Ader keløg dwaddi twöj piny. Nyi twöj-a tyel gøn. Yëso okööb kinni kedhi wun, da ader men-a óyuddi wun ba ma magi piny. Päddi wen, ba twöj, päddi wen. Ader nyi twöj-a tyel gøn. Keløg yï dwaddi tyam ader, ader nyi twöj-a tyel gøn. Á ngø pwönywa yi møgani? Ba kinni, Yëso ca wagi köbbi kinni da ji me ying yij töj anan. De wa dwaddi lïng mø gøn. Kipe kenni wa kadh wa o ji møgani ge päddi wa. Ba wa o päddi ji ni, ji ying yi töj. Kipe kenni tegø mi gøn. Men-a cïb-a rií, ba tegø mi päddi ji. Á ngø wøng yi ader ki beri? Gik mut ki mal. Á ngø wøng yi ader ki beri? Ader men-a päd. Ader men-a kwøbbø Yëso ken kedh wun, ka ader menani pädu en. Keløg wu pyëj dhanhø men-a opëj, kinni wöde pädu dha ader menani er pädu en. Ka köbbu ji møgani kinni ader menani odwaddi wë. Odwaddi wë kinni odwöög en. Á ngø wøng yi ader menani ki beri di cängtïn? Ader ákäl Yëso Jerusalem. Wïn mi menani. Ya ca yï köög kinni wïn mi menani, ba ader, bene en ba ader mi di cängtïn. Wun Yëso ócuggi kääl en kì wïn menani, ni ka lïng wööd men-a nywag ya kì kenyani, ya nywag ka yïn kì jub keny. O wööd menani olïngø yïn keny-a lïngi yïn anan. Wïn mi a menani, bene en a wëggi Yëso, kinni Yëso, wïn a menani, wë bëëde waad ka aderi, aderi ákømmi yïdhin, a kïdhi yïn Jerusalem. Kipe kenni, Yëso ákälli aderani ka yïddi ki yöö me pwönyi en kì Jerusalem. Keløg á wïn a mi yij gøn ákïdhi yïn ki ngïeny. Ka yï köög kinni men-a ngïeny ákïdhi ya wïn menani, ba ngïeny men-a kømmi wun Yëso Krïstø wë. Ngïeny menani, ágöggi ba aderi. Keløg á yïdhi a muuj yïn. Keløg á yïdhi en a muuj yïn. Kipe ader ni be ba twöjø kinni. Ábëëd ba twöjø kinni. Ábëëd bong wur mi nyi lïngi en. Ábëëd ba twöjø yath. Bong wur mi nyi lïngi en. De keny-a päddi. Ábï keny-a lïngi wör. Ócuggi bëëd kinni ader. Men-a pödø ki wïn, yï wöög ya, ya ódwöög yï. Aderi, ócuggi bëëd kinni ba yïdhi men-a muuj yïn, o kïdhi be lïng ki wööd, ki wör. Aderi, ba tyeli. Men-a käl dëli. Ka yï wäthi keny-a wäthi yïn, ka wun Yëso lwängi ki kømmi kì lebi. Aderi men dwaddi Yëso. Aderi men dwaddi Yëso ba lebi men-a. Yëso dwaddi kinni olebi menani, o wun gøn muuj en kì lemani. De yï óyïëy kinni olemani gø kwany en, o göög kì lemani. Yï óyïëy. Ka ákedhi yïn be lïng ki wööd. Ka ápwönyi yïn ki wööd. Gwøg menani ka ágwøg yïn, waddi kinni, bene aderi menani, en en. Yï wöm ki jal-a be yï de aderi gøn ka yïëy kinni aderi gø kwønyi Yëso. Wiy ni men-a ying cingi yi en. Wiy men-a ying cingi yi en, wëggi Yëso Krïstø wë. Ogwøg, ogwøg en. Keløg ba wör, owör yïn. Kì yij wiy ni ni, wör ni. Bene waddi ka aderi. Keløg ba wör. Wör ni olïngø ji. Keny-a olïngi ji. Ji nying Jwøk olaj gen. Me ka bene wun jwøk ci ka pwöny. Yïdhi gø ca cyëgen, ca kwøb ken da gïn gwøg gen. Meni ni ba töj. Nuti wökit mi gøn. Nuti ni mëggi Yëso Krïstø wë. Wun jwøk ka pwönyi. Ka muuj zaman mi, kinni o yï pëgg piny o yï lïngi ki wööd. Meni ni bene waddi kinni aderi e muuj yïn. O nying Yëso lej. Ka cuggi wör. Meni nyodhi kinni aderi e muuj yïn. Amëggi Yëso Krïstø wë. Ka göög yïn. Kipe kinni o Yëso bëëd en a ngïjø ji. Bëëd en nyingi ji nen yi gøn. Meni ni waddi kinni aderi e muuj yïn. Wuö yïn a Yëso Krïstø wë. Pwönyi wan, pwönyi wan ki mangeny. Yeb nying wan, yeb nying wan, Yëso Krïstø wë. E jammì bënn møg-a kwøbbø yïn kì yij wänyø mi. Yeb nying wan yïn a rädhi ror. Yeb nying wan jwøøg wan. Kipe døjø mi. Onën-a keny-a yeb nying wø yïn. Amen. Ba wör men-a cyëg wa kwäj miä, mi di cängtïn. Koløg yutwi cøng cøng kanyde yïn. Mani kedi, acugo mal. Cal wø pïdhi wø gø yïn, cal wø dhär wø gø yïn, ma wø kor a yïn nø. Cal wø pïdhi wø gø yïn, cal wø dhär wø gø yïn, ma wø kor a yïn nø. Jal man ba ca wan, jal man ba ca wan. Ngeri man ba ca wan ma obed ariyo. Ngeri man ba ca wan ma obed ariyo. Wïj yie dhøm, wïj yie mal yø ma yïn a cwäjø. Wïj yie mal yø ma yïn a cwäjø. Kom lak ki jam ben ben yï gedi jwøk cwäjø mal yø kom piny. Wïj yie dhøm, wïj yie mal yø ma yïn a cwäjø. Wïj yie mal yø ma yïn a cwäjø. Kom lak ki jam ben ben yï gedi jwøk cwäjø mal yø kom piny. Wëy ba møg-a dhwäng ba nyingi ma wänyi tyemo ka teng yï. Kì kom la wagø yïn ni dwøgi jwøk wan wëyi ya. Wëy ba møg-a dhwäng ba nyingi ma wänyi tyemo ka teng yï. Kì kom la wagø yïn ni dwøgi jwøk wan wëyi ya. Cal wø pïdhi wagø yïn, cal wø dhär wagø yïn, ma okor a yïn o. Wëy wëy a yï ya, gï mïr a yïn. Cal wø pïdhi wagø yïn, cal wø dhär wagø yïn, ma okor a yïn o. Wëy wëy a yï ya, gï mïr a yïn. Ngeri man ba ca wan ma obed ariyo. Wëy dara kor wan, ngeri man ba ca wan ma obed ariyo. Wëy dara kor wan, ngeri man ba ca wan ma obed ariyo. Wëy dara kor wan, ngeri man ba ca wan Ngat man ba cägi wan, ngat man ba cägi wan, ama wø bëëd ari. Wëy taar, en a kor wan, wëy taar, en a jag wan. Ya dwaddi yï köbbi kinni, yïn, yï da derø me nudd yïn en. De Yëso dwaddi kinni adder ni wëggi yïn. Adder ni wëggi yïn. Wø cäng yït, wø cäng yït, kì cyäng ákyel. Kì ri tegø mi Yëso menani, en Yëso Krïstø wë. Pwøj ba mø jwøk, kipe nudd wu bënn, wu ji ma bënn nudd wu yan kì lany kenyø ni. Ki dhanhø men kedh ba, yi dhanhø men kedh ba lïng wööd men thyew. Dhanhø men a lïng wööd men, ki men kedh ba lïng wööd menani. Wiy wangi óyebbi jwøk kì yi møgani, o jwøk ólejji yïn, Yëso Krïstø wë. Wø cäng yït, bye.